कारे पीरिया, वो गट्टियो ने मांग्यो क्या रही गया रे? तो क्यो तो नी मने थारे हंडे ट्रैक्टर में बेवाड़ी लाजे वना है? हैं? अरे, मु तो ट्रैक्टर में बेवाड़ी लायो तो वना है। खार के वहां उतरी गया दोई। खे के तू साल में ही रहा है हाथ मुंडा दोई ने। काती महीने खेलकड़ा कराई की दो ना है तो। मोहना हाथ वजाऊ फोन थी आंगरी करी रियो के थोड़ा उठी जाओ रे, टेम पे आई जाओ, ट्राली पल्ला पाला की। सोयाबीन को कुट्टो हेड़ के खवाड़ा, बोले कामीज रियो है। ये तो काले सोयाबीन ढाकी दिया मने, तो हुक्का सोयाबीन को पालो मल जाएगा आपा है। बाकी कई मालूम आगे पानी कणा कतरो पड़ेगा, कुट्टो आवे ना आवे साबर। अरे पर थाने पतरान से मंगाया तो पूरी ट्राली थोड़ी भरी रही है कुट्टा की। अरे जतरी भराए वतरी भरी जाएगा। आपणे यो कुट्टो खाली करी ने काले पाणी पड़ियो तो मुपरिया हेड़नी है। मुपरिया आऊ हिटेगा। सोयाबीन तो कटे नी गा, गारो आगा। सोयाबीन तो काल के बाद काटांगा आपी, पाणी नी वरेगा तो। पर गया क्या भी मने समझ में नी आवेगा, अबे तक कई खार में बैठा गई। थारे पासे देखो, गट्टू आई गयो। ए साली पड़ो, काती महीना की टेम है, नखरा मत करो। कई खेलकड़ा करता फरिया करती। देखो क्या है मांग्यो, हंडे लातो नी थारे। ओ प्रभु अक्षय, ये हेवरा को काम करते हुके कोनी है। ने मांगू ने काले बस जागड़ा खाई लिया था मने घरे। तो मने ये मरोड़िया लागी रही है। अबे वो दो तीन बीड़िया पिया कोनी, वातर उनको पेट साफ व्यो कोनी। थोड़ो मन तो मारो नी मारो हेवरा बिली। ये वो काम आखो दन थोड़ी रह गई। काती महीना ही टेम चाल रही है। असी वेसण वेसण की चीजा नी खानी चावे के। फिर यहाँ पाला का भरी ने पल्लिया ऊपर देना है ट्राली में। कटे जोर ऊपर करे ने सब जोर हेटा कड़ी जा। 2 दन चिंता लागी ने काम कर लो। भले एक एक घंटा खार में बैठा रीजो, कोई नी पूछे था है। अबार काम की टेम चाल रही है। हद्दी टेम पे उठनो था, फोन लगई रो तो हात वजाऊ करे। या कुड़े आता आता आपा यार 9 बजी गी। अरे प्रभुदा, अरे पाणी अंधारियो मंडी आड़ी गाजी रो है। यो कुट्टो भरो खावारी को। कटे यो ही आलो वई जा थाके वाता वाता में। ले रे पीरिया कारसोला, ने पल्लिया वातर भरा, काटा भरो कुड़ो फटाफट। कारे थूके माके ऊपर अफसर है गई? एटा उतरे कोण ट्राली में थी? पाणी गाजी रो तो हुणे नी रियो गई? भरा पल्लिया। मैं तो लेट आया, थी अद्दी आया थाने कसो कारनामो कर दिया अद्दी आई ने। तो सब ना सोयाबीन कुट्टा को मुहूर्त नी कीधो गई। अरे अबार ता तो खरी, मु आई रो तो दो पांच गाटा थी मुहूर्त तो करता। कारे मांगुड़ा, काती महीने कई खार में बीड़िया तोकी रो तू। और ऊपर थी माय की रो के माने पालो नी कुड़ियो। हाँ, देखो तो, अणा खाली टेम पार करवा दो। और अरुमा माय रीरो, मी थो काई तू माय के। प्रभु अक्षय, थाए घर को कुट्टो थो यो, थाए आगे री ने पल्लिया भरता थी तो मी तो फटाक फटाक आईने लाग जाता बार। थी खुद तो यहाँ आरस कर रिया ने माय की रा, दूसरा कोई काम नी करे, घर को आदमी रे तो सब काम करे। ए मांगू, एक तो लेट आई रे ना प्रभु अक्षय लड़ियो तू। अरे विजरी वीरी गाजी रो, नकी नी रो के? ले भर रे भर, फिर लड़लांगा। ई तो दो वाद के अंतिम में थोड़ा हुए रो करे। ई तो काम तो बोले रे, थोड़ा काम तो बोले रो। ए फाटा बिंडा हरी गया, तू तो विसे विसे बोले मत। थने अद्दी आई ने कई यहाँ कई पाड़ नी काट दियो। तू आई ने यहाँ हरका ली रो ने ट्राली पे जूली रो है। एटा आई जाओ मारा, काम थाए भी करनो है। कड़े एकला मी ट्राली नी भरांगा। प्रभुदा, अरे मांगुड़ा हमसे लीजो ने मु अबारी घर चल दूंगा। थाए पालो ना हालो ने काती महीनो सब यहाँ को यहाँ रही जा। अरे कही दो मारे ती वात नी करे, तो मु यहाँ रुआ नी तो रुआ ही कोनी। अरे थी सब बंद वई जाओ रे। विजरिया वीरी ने पानी गाजी रो ने पानी माथा पे ने मारा वन्ना काम थी वड़ गई रे। अरे वादरे ज्यादा थी गाजी रे, काम कर लो पेला। गट्टिया, मांगू, पीरिया, उतरी ने पल्लिया भरो। कोई कणी ती वात नी करेगा। यहाँ काम मारे खोटी वी रो ने अणा मजा थी ली रिया विसे विसे। दर्शकों, अरे ये तो मैं मैं लड़ता रहेगा ने आप कमेंट करने बताओ कि आपके सोयाबीन को जो कुट्टो है, सारो जो है सोयाबीन को, वो आलो व्यो के नी व्यो?